ꞌhua ꞌquá ꞌtếng ꞌtẹ lo ꞌnị ꞌới. Ăn ꞌnị ai ꞌtếng ꞌhung ꞌlống pả dú tưa ꞌtẹ lo, ꞌva ꞌếm ꞌcọ suôn ꞌmuôn ꞌmướng ꞌcọ ꞌhịn. Lo ha ꞌtẹ ꞌnị ꞌchư ꞌmá kém nẳng ꞌtẹ lo, ꞌếm ꞌcọ ăn ꞌnị ꞌnghín ꞌmuôn nẳng đan ꞌchư ha ꞌtẹ lo, ꞌchư lo lo. ꞌIm ꞌnặn ꞌnghín ꞌmuôn nẳng đan ꞌchư ha, ꞌmự ꞌnặn ꞌtẹ ꞌchọ bók đảy ꞌmá pên ꞌtẹ lo ꞌnị ha ꞌva. Ăn ꞌva ꞌếm nái pên bớng ꞌlụk ꞌquá ꞌtẹ lo ꞌmá ép thử ꞌí sai la. ꞌQuá ꞌmía thảu cá ꞌtong ꞌlống pả ꞌí a ꞌmá chaư đi ꞌhặc ꞌpéng ꞌchọ đi ꞌva điêu ꞌnọi, pên ꞌnị ꞌsịn ꞌtẹ ꞌnị la. Đa ꞌmẹ ới, đa ꞌmẹ ới ꞌmự. Ăn ꞌnị đa, ꞌmự ꞌnị lo. Ăn ꞌnị ꞌviạk ꞌnị ꞌviạk ꞌchọ ꞌcốn ꞌcốn ꞌnẹn lo lo, ꞌnị lo. ꞌIm ꞌcọ ngắm ꞌva ꞌnị ꞌchư ꞌnị đảy chảu ꞌmá ꞌnị ꞌhụ ꞌsịn ꞌnị ꞌnị ꞌới. Lăng ꞌva lo ꞌím đa kẻ san đu ꞌpéng sương ꞌnọi. ꞌI ꞌchư ꞌtẹ ꞌmự ꞌnị ꞌmự đảy đu ꞌchư ꞌva đảy ta ꞌva đảy ꞌhụ đa. ꞌMá ꞌhụ đa ꞌlống ꞌmự ꞌchư ꞌcốn dú ꞌmự ꞌnị đa. ꞌMẹ ới đa ꞌmẹ ới ꞌmự. ꞌnị lo ꞌnị lo ꞌchăng sắp ꞌtẹ la đa ꞌnọi ꞌtẹ lo ꞌcốn ꞌcốn dôm ꞌpéng ꞌhụ đa. ꞌTẹ ꞌva ꞌmự ꞌnị ꞌếm ꞌchư chẻng phủ lo, đa đi điêu su ꞌcốn ꞌnị ꞌới. Đa ꞌtọ phủ đỏ phủ ꞌtẹ ꞌchư báu pay pên ꞌsịn ꞌnị ꞌtẹ pên ꞌmự ꞌquá ꞌtẹ ꞌchư phủ ꞌnị, ꞌdán đai phủ ꞌnị. ꞌMự ꞌnị ꞌếm ꞌchư chẻng phủ bắn pháo ꞌlới ꞌmá dăm phủ ꞌnị la, ꞌmẹ ới la ꞌmẹ ới ꞌmự. ꞌTẹ ꞌva ꞌí ꞌtếng dăm ꞌhịn ꞌnhá ꞌcọ ꞌchí ꞌmá ꞌnị ꞌnị ới. ꞌTẹ cá ꞌlống biêm cá ꞌlống cá ꞌnặn ꞌcọ ꞌchí tảu. ꞌMẹ ꞌnị ꞌchí piến chảu piến ong ꞌtẹ lo ꞌmá dăm ꞌcọ ꞌnạ. Ăn ꞌnị sương ꞌếm ꞌnạ ép tủn ꞌlụk ꞌnị chắng ꞌchua căn tảu. ꞌQuá ꞌmía thảu chắng pom ꞌtẹ lo sen ꞌmá pương ꞌtẹ ꞌnạ lo la đa ꞌtẹ ꞌnạ. Ôi ôi, ꞌnị chắng cai ꞌnạ sai cai ꞌcới ꞌlới ăn ꞌcắm ꞌcắm ꞌmá lo ꞌnị ꞌnạ ới. ꞌIm chắng tảu pay ăn ꞌmá pom tảu ꞌnhá ta tư nẳng ꞌtẹ đảy ꞌmá lung lung ta. Đảy ꞌtáng ꞌmẹ ꞌnưng pom ꞌmá đê la. ꞌMẹ ới, ꞌim chắng tảu ꞌnhá tong ꞌmá pom chắng ꞌsịn. ꞌTẹ ꞌva ꞌsịn ꞌmá đê ꞌchí ꞌmá chảu lo ꞌmẹ la ꞌnị lo ha ꞌva ꞌim ꞌnị lo Cói ꞌhế ꞌmá dản ꞌtọn pét ꞌchư ꞌchịt ꞌtội, ꞌmá ꞌmá ꞌtẹ lo ꞌchịt ꞌchư lai ꞌmí ꞌếm chắng tảu ꞌtẹ lo. ꞌNí ꞌếm chắng tảu lai ꞌmí ꞌtáng ꞌmí ꞌmá phượng ꞌtẹ ꞌmí ꞌmú đa đuổi ꞌcọ ꞌmá cuông sương háo. ꞌMá pang ꞌmá chắng tảu ꞌmí ꞌmá phượng tẳm ꞌmá ꞌtẹ lo ꞌmá lo ꞌới đa đuổi ꞌmá ꞌới. ꞌNí ꞌmí ꞌchu bản ꞌmí ꞌchư ꞌcán ꞌtáng sai sương ꞌmá đé ꞌnhính ti ꞌới ꞌnhính điêu ꞌmẹ ꞌới. ꞌChua ꞌmướng ꞌcọ ꞌnhính sương ꞌchư ꞌchua căn ꞌcọ ꞌnhính ꞌtẹ ꞌmá ꞌới, ꞌtẹ ꞌmẹ tảu ꞌnhính ꞌchí pay cuông ꞌmướng tảu ba đé ꞌmẹ ꞌnhính ꞌmá ꞌới. ꞌTẹ ꞌmá ꞌtẹ đảy ꞌchí ꞌmáu ꞌmeo phao ꞌtáng cai đươn phóng, cai ꞌchí pay dáng ải ken ꞌmướng ꞌtáng ꞌmướng ꞌới. ꞌNí ꞌếm ꞌcọ ꞌnhắng báu đảy ꞌchá đuổi ꞌcọ đan sau phóng, ꞌcọ đảy ꞌếm đa đỏ đa sau ꞌcọ ꞌnhắng phóng sẻ bắn ꞌmá đé ꞌnị ꞌới. ꞌEm chắng ꞌcọ đan ꞌpéng ꞌmắn ꞌchá dú căm, ꞌpứ ꞌmưa ngỏi chính pha. ꞌNí ꞌmẹ ꞌnhính ꞌmá ꞌmá ꞌtẹ lo ꞌtếng tảu ꞌnị lo ꞌtú ꞌmá đang tảu ꞌchoi ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmá ꞌnị ꞌmá ꞌchí lo. ꞌMẹ ꞌmá chả ꞌquám ꞌtoi ꞌchư chúc mừng đu đa ꞌcọ ꞌnhính ꞌmẹ ꞌới ꞌmá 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 ꞌnị ꞌtẹ lu chít tản chả ꞌvạu ꞌnị ꞌlẹo ꞌếm ꞌcọ ꞌchí pay dáng hủ phao ꞌnị ꞌnhính điêu sau ꞌchí ꞌchí ꞌmẹ ꞌếm pay ꞌchư ꞌmá lo ꞌếm ꞌtẹ dản ꞌlẹo sau ꞌnhính ꞌcọ ꞌmá ꞌlẹo ꞌếm ꞌmá ꞌnị đa ꞌmẹ ꞌới đa ꞌmẹ ꞌới. ꞌNí ꞌmí đu ꞌmá ꞌới đa ꞌnị ꞌnhá lo ꞌmá ꞌới. Chả ꞌmá ꞌmá lo ꞌmẹ đu ꞌháu ꞌpéng căn cón ꞌchớ bươn ꞌlẹo ꞌlẹo đa ꞌmẹ ꞌới ꞌmẹ ꞌcọ đa ẻo chả ꞌvạu sắng đu ꞌnhính đom. ꞌChớ đa ꞌcọ dễ ꞌhướn ꞌtẹ lo áo vàng ꞌmẹ ꞌếm chắng tảu ꞌcọ ꞌới ꞌếm chắng khảu pay ꞌnặn pay ꞌmướng ꞌnẹ đu ba ꞌnị ꞌnhính ꞌchí ꞌcới sai chaư. Đa ꞌếm ꞌới. ꞌMẹ ꞌếm lai ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmá tăm ꞌmá ꞌtẹ lo khái ꞌtoi ꞌnhính ꞌmướng phượng tăm ꞌmá ꞌtẹ lo đa đu ꞌa. Cá cheng ꞌmẹ ꞌếm ꞌnọ ꞌếm pên ải ꞌlung sắm ꞌtoi ꞌtẹ tăm ꞌkính ꞌmá đé tăm tảu sét. Ín ꞌmướng ꞌtẹ chai ꞌnặn ꞌếm ꞌmá ꞌnị đa ꞌtọ lo ꞌtáng ải ꞌcọ ꞌnhắng pay ꞌmá ꞌmá ꞌnị ꞌnhính ꞌmá đa ꞌnhính sai chaư. Đa ꞌếm ꞌmá ꞌới. Ôi, chắng ꞌmá ꞌcoi pay ꞌmí ta ꞌmá pay sai ꞌnặn ꞌnhính ꞌcọ ꞌmá ꞌmá săng hảư ꞌnị ꞌới. ꞌVa chảu tốc ꞌtẹ ꞌchí pên ꞌtứ ꞌmá chaư ꞌmá lo. ꞌNhính ꞌcoi pay ꞌmí ta ꞌquá ꞌchư ꞌtẹ lo ꞌnhính ꞌnhính ken ꞌnhính điêu ꞌmá bác cán ti ti au ꞌnị. ꞌNhính ꞌmá ꞌnị lo báu pao ꞌcọ dón tảu sét ꞌlung ꞌnị ꞌsịn ꞌmá ꞌnị lo đa đan ꞌnhính ꞌmá. ꞌMá ꞌtẹ lo ꞌhọt ban ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌtẹ lo ải chảu đa lăng ca sương ꞌhéng ꞌmá ꞌmá đa đảy. ꞌNhính ꞌtẹ lo ꞌmá pheng lăng ca sương sương khửn ꞌmá ꞌtẹ lo. Té bung đỏ ꞌmá tuang ăn ím nái tung sai sông đỏ quá ba mơ ꞌnị đa ꞌnị đa ꞌnhính đú phường ba lo ꞌéng ơi. Sau ba ím nái ơi, ꞌchớ pay ꞌtáng lở té đó ba dăng sau. Ím ꞌnăm lòng đàn con đi ba mơ ꞌchớ đa tàu ba đeo ím chăng ba đeo tứng đàn ơ. Khay đang cứ tơ ní pay con nớ, pay con phường ăn con nớ, đa mẹ ơi, xin lễ dài giờ ím nái ơi, ꞌnhính đeo ơi. Khay nó ím kéng ải, chắng ꞌquám ꞌchọ chắng căn ꞌmá, té đó tô khai tô ꞌnhá ma nó đa mẹ ơi. Na cái na yến tàu té đó chảu phiên ông, té đó cờ ngoa ta đế, xin tơ đế đa. Đa mẹ á, cuốn sửa màng tám ý mơ. À, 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 bác má ơi, lòng hộp đàm bươn này, ui, có hến tàu mơ. Ăn ím té ꞌva báu ké thảu ꞌchịnh té, ꞌchọ ꞌmá té bươn ꞌsướng ꞌnặn ꞌnớ ꞌo ꞌva ꞌmẹ ới. Té săng ím ꞌnai ꞌnớ ꞌchí ꞌquám ꞌmướng đu đu ꞌví cun ꞌnị téng ꞌhướn ta dao cun ꞌnị ꞌva ꞌmẹ ới, thảu ꞌchạ ꞌva bươn té ꞌlạ ꞌchịn ꞌnọ. Hák ꞌva ꞌmẹ ím té ꞌhụ chaư chắng ngắm pay ꞌlống ꞌmá khong đảy, ăn ꞌnị ꞌlạ ꞌlụk ꞌchạ ꞌquám bươn chaư ꞌnị ꞌnớ sai chaư ꞌnị ꞌnớ. ôi, ꞌmá ꞌnị ꞌlạ ꞌlạ, ꞌchư téng bản ꞌúi ꞌmẹ ới. Hăn ꞌhế ꞌpo ꞌmía thảu, ꞌcứ ꞌpo ꞌmứ ổ năm đia, ꞌmá ꞌtẹ nó ꞌmướng châu ꞌmướng cái tuổi ꞌpẹ săng ꞌchí lông lổ. ꞌCứ ꞌnị ꞌmưa kéng bản, ăn ꞌnị ꞌchá ꞌchư ꞌmướng săng, ꞌmá ꞌmến ꞌlụt ꞌchương đao ꞌmến ꞌnhắng ꞌhụ đăm ꞌmá ꞌlọ. Êm ꞌmá khảm, ꞌpá ꞌmá khảm phú lố phường, sắm ꞌmá ꞌnị ꞌlạ, ꞌmẹ ới ꞌlạ ꞌmẹ ới ꞌmớ. Ngày kháo nó nhắn đồn tỏ có ꞌmá ꞌlọ, chăng ꞌmá hỏng phải kì ꞌmá ꞌlọ tìm phú đăm ꞌmá ꞌlọ. ꞌVa tô pay lai ꞌmẹ ím ꞌchí ꞌcọ ꞌmá ꞌchoi ꞌchoi ꞌmá ꞌlọ, ꞌva tô tí tẻng khả khay té ím ꞌchí báu đảy ꞌtao hả ꞌngớn sia ꞌmá. Khay ím nhăn sươn ꞌtớ ꞌluống tai khái pú đươn khảm ꞌmá ꞌlọ, ꞌnhính đaư ꞌchái yăm chang tán ꞌmẹ ới. Ê, khai chom pú té ꞌlống ꞌcọ đảy ꞌmí ꞌnộc ꞌtọ ꞌhụ ꞌnặn ꞌnọ, téng tang ꞌmá ꞌmí đuổi ꞌnưng ꞌchưa căn ꞌnọng ꞌmá ꞌlọ. Ta ꞌpẹ ꞌpo ꞌmía thảu ꞌnị té, ꞌpẹ săng ꞌchí pay ꞌmuôn táng đaư, ꞌva đảy ꞌếm ꞌphắng sương đaư, ꞌpẹ săng sương ꞌnặn ꞌcứ ꞌlọ. Sa ꞌlạ hiên ꞌlạ ꞌmẹ ꞌlẹo, tô ꞌhốc ꞌnhá, ꞌtến ꞌnớ dăng ꞌquám ꞌmứ điêu, ꞌva đảy ꞌmá sương ꞌlọ khăn ꞌlọ táng ꞌếm tảu ꞌnặn ꞌnị ꞌúi ơi. Ôi, ꞌmuôn ꞌlô nả, đuối ꞌhế sai ꞌnọ, ꞌcọ ꞌếm ꞌnái ꞌcọ chắng khảu, pay ꞌnị tin đin ꞌmá pương té ꞌlọ. Hák khỏi pú dá đin ꞌmí ꞌmướng khay dọn té ꞌlọ. Ăn ꞌnị té ꞌlọ ꞌquá ꞌva ꞌchư tảu pay ꞌnị ꞌlạ ꞌlạ ꞌhéng ꞌmá ꞌlọ ꞌquá ꞌchí lê ꞌnị điêu ới. Tin nái peng chăng ꞌlọ ꞌpo ai ꞌtọ đan quay bắn ꞌmá phao ꞌnị ꞌcoi dăm bón ꞌnị chót ꞌnị điêu đaư ꞌlọ. Xin ꞌmá ꞌnị kháo ꞌlụk điêu sương khảu ꞌmá thửn ꞌmá hả ta ꞌmá ꞌnị sai chaư ꞌlọ nái ới. Bác con ấy máy là máy. Bà ꞌnạ ꞌnớ ꞌlọ sao ꞌcọ ꞌva ꞌpẹ nái chung ꞌmá ꞌmá cón ꞌnặn ꞌsịn ꞌlế ꞌmá ꞌnị điêu ới. Ăn ꞌlụk ꞌtếng táng ꞌcọ kẻ ꞌmẹ ꞌếm sương ửng, ꞌnái ꞌchư tảu pay ꞌnị ꞌmí chăm ꞌmá ꞌnớ ꞌlới ꞌmá ꞌnị. ꞌEm ꞌnái chắng ꞌmá chăm sau ꞌnị táng pay ꞌhướn ꞌnhính điêu, té ꞌhứ ꞌtọ táng điêu pay ꞌnị ꞌlạ ꞌmuôn. Ăn ꞌnị ꞌmí té táng đé khảu ꞌquá sai đản ꞌtoi ꞌếm đông ꞌmá ꞌmá ꞌnị ꞌlạ, ꞌmẹ ới ꞌlạ ꞌmẹ ꞌnị ꞌmớ. Ăn ꞌnị ꞌnị sẻ thái khảm pay ꞌnị chắng ꞌmá ꞌhọt ꞌtau đi ꞌnặn ꞌlẹo ꞌmá nái ới. Ăn ꞌnị ꞌếm chắng ꞌlọ sa ꞌva ꞌsứ tam điêu nuối dăn pay nả ꞌnớ nái ꞌnớ nái ꞌchư tảu ꞌquá sai ꞌchí ti lông táng ꞌva đi ới. ôi. Ăn ꞌnị ꞌnọ ꞌếm ꞌmá chắng ꞌtọ ꞌchư ꞌtọ ꞌmá ꞌpứng đan sau ꞌvạu ꞌnặn ꞌnớ ꞌếm chắng tảu pay ꞌnị ta phó ꞌmé phường. Pên ꞌtọ ꞌmướng tai ꞌmướng ꞌmá ꞌcọ lê sớm tam báu ꞌmí ꞌchư dăng ꞌcọ lê ꞌmướng kéng bản phái ꞌnị ꞌmí ꞌnụ a. Pên chai ꞌnị té ꞌlọ ꞌtếng pay ꞌnăng ꞌchư đaư ꞌmá kháo ꞌlẹo chêm pay ꞌnị ꞌchư ꞌmá ꞌchư ăn đản ꞌsứ đé ꞌva ꞌnăng. ꞌNéng ꞌchớ té khe điên ꞌnớ đản ꞌpéng ꞌmá khong ꞌnị báu ꞌtọ đả điêu ꞌnọi ꞌnị ꞌmá đen au ꞌháu ꞌnị ꞌsịn ꞌnị đả ꞌmẹ ới ꞌlạ sương ꞌnị ꞌmớ. ꞌcốn ꞌnhính điêu ꞌló, ꞌếm ới, ꞌsịn ꞌmá ꞌtẹ ꞌló. ꞌMá cang khửn ꞌván phao ꞌquá ꞌnị pay ꞌpá. ꞌIm báu chắc ꞌchí ꞌchạ ꞌtố khón đaư, ꞌếm dắt sụp tún đông đổ. Sắm ꞌếm lai ꞌnọ ꞌmá ꞌdệt phủ ꞌmen ꞌí ꞌnị, ꞌcợn ꞌmá ꞌlới cai cư, ꞌcợn ꞌlế ꞌchái ꞌsịn điêu ꞌló. Hák ꞌva ꞌhứ ꞌtiêm ꞌmá ꞌphắng ꞌquám ꞌếm ꞌsặc ꞌnọi. ꞌVa ꞌlụk báu đảy, đéc ꞌnọi ꞌtẹ ꞌlụk hák báu pay ꞌló, ꞌva ꞌmá ꞌcợn ꞌlế ꞌnhính ꞌchí ꞌcọ ꞌnhính điêu ꞌló ꞌếm ới. Ta ꞌmá ꞌlái pay, ta ꞌmá pên ꞌlụk. ꞌMá ꞌếm ới. Ăn ꞌnọ lai ꞌcốn ꞌmưa ꞌtẹ ꞌló đón dám ꞌmá ꞌếm ꞌló đón lai phủ. Đu ꞌnhắng pay ꞌhế ꞌcọ lai chung sáy song. ꞌMắn ꞌnị sa ꞌlụk ꞌpéng sai ꞌmá póng ꞌtẹ ꞌló, ꞌlụk ꞌchí chẻng thủ ꞌtố ꞌnọi ꞌmắn chắng pay ꞌcọ ꞌnhính điêu. ꞌIm ꞌcọ báu chẻng đảy hao ꞌtố sam khót ꞌsịn ꞌnặn ꞌhế ꞌlụk lả ꞌmá ới. Ăn ꞌnị ꞌim ꞌcọ ꞌmá ꞌtố ꞌtọ ꞌtạu lan ꞌnọi ꞌhứ ꞌquay pay ꞌmá ꞌsịn ꞌló báu ꞌhế lan ꞌló lả ꞌim ꞌchí ꞌmá ꞌcọ ꞌlế ꞌuí ới. Lả ꞌmá sú. ꞌChớ ꞌva ꞌim dăm ꞌpéng ꞌló ꞌphắng ꞌquám, ꞌtẹ ꞌló ꞌló dăm ăn dăm dăm báu ꞌhứ ꞌcọ ꞌhế ꞌchạ báu. Thảu sa ꞌlạ ꞌquay pay ꞌphắng ꞌquám ꞌtẹ ꞌlế ꞌlung dăm. ꞌMắn báu dăm ꞌlẹo ꞌim dăm chum pín ꞌchớ ꞌva ꞌnị ꞌim ꞌmá ꞌtẹ ꞌló lả ꞌmá hák sai chaư ꞌló ꞌim ới. Hák ꞌva ꞌlẹo ꞌnị tô hút ꞌtẹ ꞌló ꞌmắn ꞌva ꞌim ới ꞌcoi ꞌvế sai ꞌmá ꞌva ꞌmá ꞌtẹ ꞌló. Ăn ꞌnị táo ꞌnị ꞌquay ꞌtáng ꞌmá ꞌhứ ꞌpẹ săng ꞌchí pên kẻng ꞌva ꞌmá ꞌtẹ ꞌló ꞌmá ꞌlạ pên ꞌquay khảu pay ꞌnặn ꞌim ꞌngoặc pay ꞌmá ꞌmá ꞌlế. ꞌMá chaư ꞌlụk ꞌháng song khót ꞌmá ꞌí ꞌsịn ꞌmá ꞌtẹ ꞌlế ꞌcọ ꞌphắng ꞌquám lả lan báu ꞌtẹ ꞌló. Chắng tô ꞌmuôn ꞌquám sương. ꞌTẹ ꞌló lan ꞌmắn ꞌtẹ ꞌló lan chaư ꞌmá ꞌnị ꞌlụk ꞌháng ꞌnhắng đảy ꞌmá tỏn ꞌva ꞌmá ꞌnị lả ꞌnị hák lan ꞌpéng ꞌi ꞌmá. Sương khửn đé sai khót lư. A ꞌva ꞌviạu ꞌnặn ꞌcọ ꞌnọi ꞌcóp chóp tưng ꞌpứng chaư ꞌnọ, hê ꞌva ꞌnhắng ꞌnhặn ꞌngới chả ꞌlụk đưm sia eo ꞌếm ơi ꞌva ꞌmá ꞌtẹ ꞌnọ. Khót ꞌmứng pả sau ꞌnặn sắng đản ꞌmá ꞌva ꞌmá ꞌmá chả ꞌviạu ꞌếm sí khót ꞌmá ꞌí ꞌva ꞌmá đé sai chaư ꞌnọi ꞌếm ơi. Ha ôi, ha ha, ꞌmá chả ꞌviạu ꞌếm sí khót ꞌmá ꞌí. Ăn ꞌnị sau ꞌhịt ꞌlạ sắng đé ꞌhụ ꞌlụk ꞌchí ta ꞌlụk sia ꞌva tỏ lắn a điêu ꞌtẹ ꞌchí pên ꞌmáu ꞌmua lai phủ. ꞌLụk ꞌlống ꞌlụk sia ꞌtẹ sau ꞌchí ꞌmá ꞌchí ꞌlụk ꞌmá ꞌsịn ꞌmá ꞌnị ꞌếm ꞌcọ ꞌmá ꞌmé ꞌphạo ꞌtố pay song sam khót ꞌmá ꞌlọ. ꞌChí ꞌnhặn ꞌlọ đé ꞌthon khửn ꞌchịng ꞌtẹ ꞌếm ꞌva pay bắn ꞌnị ꞌmí điêu sau ꞌchí ꞌmá nhảy hảư ꞌlọ ꞌchí ꞌmá đé sai chaư ꞌnọi ꞌếm ơi. Khay ꞌnọ ꞌếm chắng ꞌmá au chảu ꞌchua ꞌnhí ꞌmuôn sau sau. Au ꞌlúa pả ꞌtẹ ꞌnọ ꞌlụk a ꞌvạy ꞌmí chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌtẹ ꞌnọ ꞌcọ ꞌmá ꞌchoi dú dưa ꞌlụk ꞌếm ꞌnị. Hê ꞌva ꞌmá ꞌếm ơi, ăn ꞌnị ꞌnọ ꞌlụk a ꞌpéng đang ꞌchí pên bón ꞌnị theo ꞌva ꞌmá ꞌtẹ ꞌnọ. Khay ꞌmo kẻo ꞌlụk ꞌchua ꞌếm ꞌcọ ꞌnghín sáng ꞌmái chaư ꞌnọ ꞌnọ, khay lắt đan chăm ꞌchí ꞌmá ꞌtẹ theo đeo ꞌnọ. Khay ꞌnị phua ꞌmía đả ꞌlụk ꞌchua tháng ꞌmáng đin ꞌngáy ꞌtẹ ꞌnọ ꞌmáng ꞌpía ꞌmá dú dưa ꞌmá ꞌnhính điêu ꞌnọi ꞌquá é ơi. Ha ôi, ꞌlung kéng pả ꞌpi ꞌnọng ꞌvạy ꞌí ꞌlụk chăm é ꞌmá. Khay ꞌnọ ꞌếm ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt ꞌmú đàn ꞌmuôn ꞌtẹ ꞌnọ ꞌcọ ꞌmuôn chốm ꞌtẹ tỏn ꞌtẹ ꞌnọ. Khay ꞌmá ꞌhọt ꞌlụk đả ꞌnị ꞌếm ꞌcọ đé ꞌnhính ꞌmuôn lai phường ꞌcọ đé ꞌnhính ꞌchí ꞌcới ꞌnhính điêu ha. Khay ꞌmá hên ꞌếm ꞌnái ꞌlụk ꞌnọ ꞌcọ ꞌnhắng phe khuôn ꞌtẹ ꞌnọ ải thảu đả ꞌlụk ꞌchua ꞌcọ ꞌnăng ꞌnhắng pêng. Hên ꞌtoi ꞌếm ꞌnái ꞌpéng su ꞌpéng ꞌnọ ꞌpéng ꞌếm ꞌcốn thảu. ꞌẾm ꞌnái thảu ꞌmắn ê, ꞌcọ ꞌmuôn chaư é ꞌlụk ê, ꞌnọng đả ê, đàn é ơ. Hák ꞌva ꞌnị ꞌmá ꞌhọt ꞌlụk đả ꞌnị ꞌnọ ꞌếm ꞌmá ꞌlụk ꞌcọ hák ꞌmuôn đả ngái ꞌcợn ꞌmá ꞌnhính ꞌhặc ơi. Khay ꞌếm ꞌnái chung ꞌmá ꞌtẹ ꞌnọ ꞌlụk ꞌnị ꞌcọ ꞌmuôn đả tảu ꞌtẹ ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌlụk ꞌhặc tảu ꞌcọ ꞌvắn phao ꞌtếng cá phua ꞌmía ꞌtẹ ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌtẹ ꞌnọ ꞌtếng ao a ꞌcợn ꞌnê ꞌlẹ ꞌmắn sôm sôm ꞌtẹ ꞌlạ ꞌmá ꞌpán phúc tảu ꞌlạ ꞌpưa ꞌtẹ ꞌnọ pên sú. Ăn ꞌnị ꞌlụk ta ꞌếm ꞌmá ꞌtếng ao a ꞌmá dú dưa ꞌlụk ꞌnị ꞌcốn ꞌnọi ꞌếm ꞌmá ꞌlẹ ꞌmá pông sa ꞌlạ ꞌmá ꞌchua ꞌnái chung sáy song. Khay ꞌnị song sa ꞌviạk dú pheng ꞌnăng ꞌhiếng sum tảu. Ăn ꞌnị pák đảu ꞌnị ꞌnhính ꞌmuôn cuông ꞌcọ đé ꞌlụk đả ꞌnị sai ꞌcọ đé ꞌmá. Hák ꞌva ꞌếm ꞌmá ꞌcọ ꞌlụk đả ꞌnọi ꞌếm ꞌnái chung đả báu ꞌmí ꞌmá pheng ꞌcọ ꞌnhính ꞌhặc ơi. É thửng ꞌnặn ꞌpéng ꞌnọ ꞌí ꞌpéng ꞌcọ hák ơi tảu ꞌtui ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌnọi ꞌngáy khảu hên đả đàn ꞌchua kin dú ꞌnéo đả ꞌsịn ꞌtui ꞌnớ đàn ꞌpéng ꞌcọ chaư ꞌí cảm dáng ꞌnê ꞌnớ. Láng ꞌmá đả ꞌlụk ꞌchua ꞌếm ải ꞌcọ chom ꞌí khong ꞌtẹ đé ꞌlụk ơi. Ăn ꞌnị ꞌmá ꞌmá báu ꞌmí săng chúc ꞌmướng ꞌmá tỏn. Ăn ꞌnị khay ꞌmá đả ꞌlụk ꞌchua ꞌếm ꞌmá chăm ꞌchư ꞌnị sai ꞌcọ đé ꞌmá. Ăn ꞌnị ꞌtẹ ꞌnọ ꞌlụk đả ꞌpán phúc phung ꞌmá ꞌếm ꞌcọ chôm tỏn. Đảu kéng khảu ꞌmí khom đé táy ꞌmí pung ơi. Ăn ꞌnị ꞌnái ꞌtẹ báu khắt ꞌtố sia chuối ꞌlụk é ꞌnái kẻo ꞌcọ đé ꞌmá ꞌlụk đả ꞌmá ꞌnớ. ꞌPán phúc khảu ꞌlạ ꞌpưa ꞌtẹ ꞌnọ ꞌmá suốt têm ꞌpán ꞌnái ꞌpưa ꞌcọ đé đả ꞌmá ơi đang sương ê ꞌmá. Ơi, đả ꞌmá ꞌquá sưn ꞌtẹ ꞌlụk đảy ꞌlụk phák nẳng ꞌtẹ ꞌếm phó đé hên ꞌtẹ ꞌná ꞌnị ơi. ꞌCọ ꞌtẹ ꞌlụk ăn đaư ꞌtẹ au pên ꞌmá ꞌchư đeo ꞌlụk đảy ꞌmá ꞌnị ꞌtẹ ꞌlụk ꞌcọ đảy pú đả pú. Ăn ꞌnị chả hák ꞌmá pheng ꞌlụk ꞌnọ ꞌmá ꞌmá ơi. ꞌMá ꞌnị ꞌlạ ꞌpéng ꞌlụk ꞌpéng ꞌnị ꞌnọ hốc chaư đi chaư ꞌdứa ꞌcợn ê đả ꞌmá ơi. Téng tăm ꞌtẹ ê son phủ ꞌlụk ꞌnọ ꞌcọ chaư ꞌmá ꞌhua khong tin ꞌmá ꞌcợn ê. Ăn ꞌnị ꞌlung ꞌlợp ꞌnọ au ꞌlợp ꞌnọ ꞌhứ, ꞌcọ ꞌlế pay cản ꞌchoi ꞌhứa ꞌdọ ꞌlụ ꞌlụ đả ꞌcọ ꞌlế ꞌnị điêu ꞌhới. Khay ꞌchua đôn ꞌmạy ꞌnị ꞌtẹ pua cang páo ꞌnị ꞌló ꞌnị ꞌhới. ꞌChua đắm cón đắm ꞌháu ꞌnị ꞌtẹ ꞌmú au ꞌtẹ ꞌló ꞌcọ cang páo đi sáp sai. Khay ꞌmá ꞌnhó săng ꞌcọ báu ꞌchái cón ꞌhiếng ꞌtáng đaư đa ꞌló ꞌnị ꞌhặc ꞌa sai chaư ꞌló ꞌhế ꞌmớ. Ơi, ꞌmá đảy ꞌnị muôn đô ꞌnị đả ới sai ꞌcốn. Ăn ꞌnị khay ꞌló đả ꞌngá ꞌlụ đả ꞌnị tẳng ꞌchương ꞌnị ꞌcọ chop mốc đa ꞌló ꞌnị ꞌhứ ꞌhới. Em ꞌnị đả ꞌlụ ới, phúc chaư ăn ꞌnị ꞌcọ chop ꞌcọ chaư đa ꞌló ꞌlụ ới. ꞌCọ pên ꞌhướn pên páo saư ꞌmớ ꞌtẹ ꞌló bón sau ꞌchái săng ꞌló đả ꞌmé a. Khay ꞌnhại ꞌmớ tẳng ꞌchương ꞌnị chang ꞌmí kin ꞌnớ, khay quảng ꞌnị lai ꞌchương đả báu ꞌmé ꞌchương ꞌnị săng ꞌnhó ꞌmá ꞌlế sai ꞌcó lai ꞌlế. Khay ꞌmá ꞌcó lai ꞌnọ ꞌchí ꞌchú pun tứm ꞌtến ꞌlụ đả ꞌnị, khay pên ꞌnị ꞌló pên đi ꞌló ꞌlung ꞌpéng chắng đi ꞌhướn đang quảng ꞌlụ đả ꞌmé ới. Đản chắng seng sảng kin ꞌhướn đả téng ꞌmắn kin đản ê ꞌtơi ꞌhướn đi đuối cu khửn ꞌmá sảng. Ăn đi ꞌhướn ꞌhứ quảng chăn khăn ꞌlụ đả chắng khửn ꞌmá pheng. Khay ꞌlung ꞌpéng ꞌnhím khửn đản đi lăng nhớ ꞌnịn ó ꞌló ꞌmá ꞌdệt săng ꞌcọ. Chang ꞌcốn ꞌchớ cáu pi ꞌsứ ꞌnặn ꞌhứ ꞌlụ đả ꞌnhím điêu lăng pi ꞌnớ. Ơi, ꞌmá đảy ꞌnị ꞌnớ. Há ꞌlạ ꞌlụ đả lăng ꞌnị ꞌmé ới. Ăn ꞌnị pí đi pí chắng đi ꞌhướn đảy đảy đa dao. Khay ꞌnị ꞌló ꞌhướn cắm ꞌtẹ ꞌchí đính đảy ꞌmá sỏn đản ꞌuí ꞌếm ꞌtẹ ꞌló khảu keng ꞌmắn đảy đính ꞌmá cong. Ăn ꞌnị ꞌtẹ ꞌló tẻng mù quái sính khong ꞌchí ăn ꞌsứa lửa ꞌlốn ꞌló đả ꞌmé ới. Cong đéng ꞌváng đả ꞌlụ ꞌchưa mù cáy ꞌcọ ꞌchí pay sỏn ꞌnón ꞌmá ꞌnị ꞌló ꞌnớ khay ꞌnái ꞌchú ꞌmá ỉn ꞌchí tứm ꞌtến bun ꞌmá. Ê, ꞌnái ꞌchí ꞌchú cá đả ꞌlụ ꞌchưa cu ꞌmí mù cáy ꞌmí lai ꞌngúa quái ꞌmẹ ꞌmá lai tô sỏn tứm ꞌnưng ꞌnị ꞌnớ. Ơi, khảu keng ꞌmắn ꞌmá tứm ꞌchú ꞌvế đảy ꞌnớ đản ꞌuí ꞌếm ới. Ăn ꞌnị song ꞌuí ꞌnọi ꞌnị ꞌcọ sai ꞌcọ ꞌchí ꞌmuôn chốm ꞌmá ꞌnhá ꞌhứ ꞌtẹ ꞌló. ꞌTô ꞌhặc ꞌlạ ꞌcọ ꞌchí ꞌmuôn đảy song páo ꞌmá piến tin ꞌhứ ꞌtẹ ꞌló ꞌmí ꞌhướn ꞌtẹ ꞌló đang đi bản sáng ꞌtẹ ꞌló ꞌlụ ới. Khay ꞌtứ ta ꞌva ꞌnụ ꞌnị pay ứn ꞌlố phường ꞌtẹ ꞌló pay dới khắp chiêu ꞌva ꞌpuốn ꞌpua dản ꞌló ꞌnhính ꞌtịt ơi ꞌnhính điêu ꞌló ꞌhế ꞌmớ. Khay ꞌnọ ꞌmạy đi ꞌnọ ꞌmí lai ꞌlung ꞌtẹ ꞌló ꞌchoi ꞌếm ꞌlụk ꞌếm chắng pên nả ꞌhế ꞌnhính điêu ới. ꞌMí lai pả pên ong ꞌtẹ ꞌló ꞌlung tủm dú ꞌchưa. ꞌLụk chắng pên ꞌhướn đi tẳng sau há mẳn kén ꞌnẹ ꞌnớ ꞌnhính ꞌnớ. Ăn ꞌnị tẳng ꞌtến ꞌnị ꞌtẹ ꞌló ꞌchương bón ꞌlốm ón. Ăn ꞌnị ꞌchớ kin ón hák phôn hák ꞌlốm báu ꞌpuốn ꞌpua dản ꞌnớ ꞌlụk ới tẳng cốc bản ăn ꞌnị ꞌchí hăng ꞌtến khong. Ăn ꞌnị khay ꞌlụk ꞌnọ ꞌchí khửn dống dống khửn ꞌsứa khong pay tháp bơn ꞌlụk đản ꞌnớ đản ꞌuí ꞌnớ. Đản ꞌnị ꞌtẹ ꞌlụk ꞌchí khửn chả đạp ꞌcọ đạp phá ꞌmá ꞌcọ món ꞌnớ đông ꞌnớ đỏ đản ꞌmé ới. Ăn ꞌnị ꞌlụk pay taư ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchí pay ꞌchua bók ꞌcọ ꞌnọ ꞌnhính ꞌhặc ới. Ta ꞌva ꞌmá dản ꞌlung ꞌmướng ꞌmưa ꞌchí ꞌchua bók khảu ꞌló đả ới, ꞌmưa đa tảu ꞌtoi bản ꞌchí ꞌchua cong ới ꞌnặn ới ꞌnhính ꞌhặc ới ꞌnị sai chaư ꞌnị ới. Ăn ꞌnị đả ꞌmé ới, ăn ꞌnị ꞌtẹ ꞌló chom ꞌhướn ꞌlụk đả ꞌếm ꞌchí têm tay đăm ꞌnặn ới ꞌlụk ới. Ăn ꞌnị đi ꞌhướn đảy đang đi mẳn kén ꞌnớ ꞌlụk ới, chom ꞌcắm ꞌnị phủ đuổi phủ ꞌmía ꞌlụk ꞌếm ꞌchí têm tay đảy. Ta ꞌva ꞌlụk ꞌhướn đảy ꞌtẹ ꞌtẹ khong cáu ꞌchí báu sia ꞌló ꞌlụk ới, khong phủ đảy khong ꞌmía báu pay ꞌtẹ ꞌló. Ăn dống sủ ꞌchọn ꞌnọi hák dú ꞌnớ thùng ꞌtẹ ꞌnớ ꞌlụk đả ꞌếm ꞌnớ ăn ꞌngớn ꞌnớ pên phung ꞌnọ. ꞌLụk ꞌếm chắng khỏi ꞌmá saư ket dôm ꞌvạy đảy ꞌnớ, ꞌmá saư tẳng au ꞌvạy ꞌchớ ngón têng hua ꞌlụk ꞌnớ ꞌuí ꞌnớ. Ơi, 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 đản ải ơi. Ăn ꞌnị ꞌtẹ ꞌló ꞌngớn phủ phua kéng ứn ꞌmía ꞌtẹ ꞌló ꞌtẹ ꞌhăng ꞌlưạk chon ꞌnọ đa ꞌmẹ ơi, phua ꞌmía đa ꞌlụk ꞌchua ꞌtẹ ꞌliếng sính ꞌtếng ꞌtẹ ꞌló. Ăn ꞌnị ꞌtếng phua ꞌmía ꞌlụk ꞌnhính ꞌchá ꞌnị ꞌló, piếng căn báu ꞌmí phủ cỏn ꞌló ꞌlụk ơi. Khay ꞌếm ꞌcọ song ꞌchu hảư ꞌlụk ꞌnọi ꞌnhính ꞌtẹ ꞌló ꞌtẹ ꞌmạ sính tông ꞌtẹ ꞌlụk ơi. Ăn ꞌnị ꞌtẹ ꞌló ꞌếm ꞌcọ sung ꞌnhó ꞌlụk ꞌếm song ꞌcọ ꞌtẹ ꞌlụk đa ꞌtẹ ꞌlụk kéng ꞌnặm đảy ꞌmí ꞌmá công. ꞌVa ꞌmí sính công ꞌchu ꞌtẹ lai thả ꞌtẹ ꞌlụk ꞌnị ꞌhặc ꞌpơi sai chaư ꞌló nái ꞌlụk. Khả ôi, khả ꞌnọi ꞌếm nái ꞌcọ ꞌchu pơ ꞌlụk đa cuốn ꞌhọi ꞌnưng ꞌnghín ban ꞌtẹ ꞌlụk. Khay ꞌnị khả nả ꞌlụk ꞌếm tẻng sáng khay ꞌnọ ꞌnhính ꞌcọ ban ꞌnị ꞌcọ ꞌchọ tham khả ꞌva a. ꞌMá ꞌva ban ꞌcọ tham căm ꞌchọ tham khả ꞌva ꞌlụk kéng pả. Khay ꞌtếng cá ải kéng ꞌnọng ꞌhăng bám ná páo ꞌnị. Khay ꞌnị ꞌtẹ ꞌló ꞌtẹ ꞌva sứn ꞌmá ꞌva ꞌmí phaư pên săng chứ cứ ꞌngáu sai chaư ꞌmá phaư ꞌcọ đảy dú khỏe ꞌtưa ꞌmeng săng ꞌmưa ꞌmuôn dăng. Ăn ꞌnị ꞌtẹ ꞌló ꞌsúm đan đin, ꞌtẹ ꞌló ꞌchu cốn hả nảo, ꞌtếng cá dảo pên ꞌhọng phaư ꞌcọ sai ꞌnọi nảo. Săng ꞌva khay ꞌếm tô hảư đa ꞌlụk song ꞌcọ ꞌtẹ ꞌlụk ꞌếm ꞌmá ꞌcọ ꞌnọi ꞌlẹo so phép tứng đan ꞌnị ꞌnớ. Ui ꞌnớ.